Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. KO. You win. Devil. Jun Kazama. Devil. Round 1. Fight. Fight. You win. Devil. Jin Kazama. Jin Kazama. Devil. Round 1. Fight. Round 2. Fight! Round 3. Fight! Round 4. Fight! Tag battle. Fight. 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Tag battle. Fight. You win. Round 1. Fight. Devil. Jinko. Devil. Round 1. Fight. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. You win. Devil. Jun Kazama. Devil. Round 1. Fight. 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. You win. Round Round